Tham căn ꞌmí ꞌnị thôi đé. Chắc phải, Chắc ai khắp cón à, ꞌva ꞌnọng ꞌmá chắc khắp cón ꞌnị. Vớ. Chứ ꞌmá khắp pên ai ꞌnọng, ai ꞌnọng cơ. Vớ, ꞌva ꞌcốn ꞌmá ꞌchái ꞌnị. ꞌVa ꞌcọ ꞌchí ꞌmen ꞌcốn ꞌchái khắp cón ꞌsớ đé. Bớt máy con. Chào ꞌpi ꞌnọng. Chào ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị ꞌló ꞌcọ ꞌmí ꞌí so ꞌí điên khé ꞌmá dám ꞌchịn ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌhế ꞌmá ꞌpọ ꞌnọng ꞌnhính ꞌchư Hua, ꞌchư Hua ꞌLa ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌtẹ ꞌnọi nháư ꞌcọ báu đảy ꞌpọ khay ꞌsớ ꞌnớ. ꞌChí ꞌnạ khắp gió căn ꞌnạ kỉ khói ꞌquám sương ꞌnớ ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Căn ꞌnạ tỏn ꞌphắng ꞌnớ, ta ꞌva ꞌmuôn báu ꞌmuôn ꞌcọ ꞌtứ ꞌmuôn ꞌnị ꞌnớ. ꞌPứng ꞌpi sá ꞌchớ ꞌnị ꞌpọ ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay ꞌcọ ꞌmá dám ꞌí điên, ꞌí điên ꞌnớ, ꞌmá ꞌsướng ꞌcọ hảư ꞌmá đaư, khay ꞌmự ꞌnị chắng đảy ꞌmá đaư. ꞌMá chắng ꞌmá hên ai chăn ꞌchái, chắc ꞌchu ꞌcọ lỏ ꞌmá khảu ꞌhụ, té au ꞌcốn ꞌmá hên ꞌmự ꞌnị ꞌchớ ꞌcọ ꞌhia. Khắp ꞌpá ỉn căn ꞌnọi ꞌnưng ꞌchớ ꞌcọ ꞌva pên ꞌva pên ꞌhứ, chaư quảng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, căn ủng hộ kênh hảư ꞌnớ ꞌnớ. Cảm ơn ꞌchớ ꞌnớ. Khé ꞌnị ꞌló ꞌcốn ꞌchu ꞌhặc ꞌlạ ơi, ꞌló ꞌchu sá ꞌlạ ꞌmá hên ai ơ. Ơi, chắng hên ꞌmuôn ꞌcợn đé ꞌlạ ꞌnọng ơi, sai sương ꞌhính ꞌnga. Ôi, ôi, ꞌnhính chăn ơi, té ꞌmưa ai ꞌmứng pên ꞌcốn nháư sung, ꞌcọ báu ꞌlẹ ꞌlụk ꞌnhính chăm sảng, ꞌnhính ꞌcứn ꞌmá đé ꞌlạ ꞌnớ ai ơi, tuông bók ải khay ꞌpi ꞌnớ. ꞌMự ꞌnị ai ꞌlẹ hên ꞌpéng té ꞌló ꞌlạ ꞌló ꞌhặc ꞌa, ꞌpi ải ꞌcọ ꞌchí cáo ꞌchạ ꞌló pá báy căn thôi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌlạ sen ꞌchua ꞌpưa hên ai ơ. Sơ, ê, chắng ꞌhia ꞌmắn đảy ꞌnghín ꞌmuôn ꞌcợn đé ꞌpi ꞌhặc ꞌlạ, chăn căn dưn dú ꞌhiếng ꞌpéng ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌnớn ꞌhặc ơi, ăn ꞌva phủ sai ꞌpéng ải ꞌcọ dú đin muối, té ải ꞌmưa tham hả ꞌcọ chắng ꞌhia báu hên ꞌpéng ꞌsịn ꞌmắn ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnọng ải ꞌcọ dú đin théng, té ải ꞌmưa ꞌcọ chắng ꞌhia báu hên ꞌlạ ꞌsịn ꞌmắn ꞌnị, kiẻo ꞌquiến ơi, lăng tô ải ơi. Ôi, ꞌpi hả bẻo ꞌva ꞌlạ ꞌlạ ꞌquá ơi, ꞌnọng hả ta ꞌchu ꞌmứng ꞌcóng ꞌpi ꞌmá dám ꞌlạ đé. Ôi, ôi, ta đu ꞌhia ꞌpéng ꞌcọ dú sưn ꞌlạ, té ải ꞌmá ꞌlớng khắp ꞌmá chắng ꞌhia báu hên phủ. ꞌLó ꞌcọ sai ủm ính ꞌmá ꞌnị ꞌnọng ꞌlạ ải ꞌa, ꞌmự ꞌnị ꞌló ꞌmá tít nẳng, ꞌdan ꞌnị ꞌló song phái diễn tong ꞌcứn ꞌnị, ꞌchu ꞌhặc ꞌlạ ơi, đang ꞌchốm ải ơi. Ôi, chao ꞌchí thảu sia ꞌlạ chắng ꞌmá ꞌlạy hên căn té ꞌnạ ơi ꞌnớ. À, ô, ꞌmự ꞌnị ải ꞌlạy hên ꞌpéng té ꞌnạ đa, ꞌló ꞌhặc ơi, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌló ꞌchí ꞌmí phúc sam hảo, té ꞌló ꞌquá ꞌpi ải ꞌmứng ꞌnạ ꞌlạy hên đa, ꞌló ꞌnhính căn ꞌló ꞌchí tén ꞌhăng ꞌmí kin, té ꞌló ꞌquá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ. Khả ꞌva ꞌmứng ꞌnạ ꞌchí tô kin ꞌchạ tó dáư sao ꞌdội, ꞌcốn ꞌnị ꞌchu ꞌhặc đa ꞌló sá ꞌlạ ꞌmá hên ải ư. Ơi, ꞌcứ ꞌtốn ꞌnọi ꞌnọng hả ꞌchí cáu ꞌquá ꞌlạ ꞌnị ải ơi ꞌnớ. À, ô, ải ꞌpá ỉn đếc ꞌnọi té ꞌnọng đa, ꞌcọ ꞌchí báu ꞌchiết săng ꞌquá ꞌnớn ꞌhặc ơi, ꞌpi ꞌpá ꞌchiết té ꞌnọng đa, ꞌcọ ꞌchí báu nhảy săng cá đa ꞌquá bun ꞌpắn ải ꞌquá. Khen ải ꞌcọ đảy hên ꞌpéng ꞌhăng ta đưới ꞌlạy, té ꞌló ꞌchí tô ꞌvạy pên ꞌchu, ꞌcốn ꞌnưng ꞌnọng ꞌhặc đa ꞌló ꞌkính lón khảu phóng ải ư. Ơi, ꞌVa pi ꞌlạ ꞌchí ꞌsịt đaư ꞌcoi ꞌsịt sôm ꞌpọt ꞌhế ꞌnớ ải ꞌnớ ꞌnọ. Ơ, ơ, chảu ꞌva ꞌhụ chắc ꞌpéng dú hua ꞌlạ ꞌtẹ ꞌnớ đa. Lo ải ới, pi ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌchớ ꞌmá ꞌchạ sú ꞌnhính ꞌchớ ꞌmưa ꞌnhính lang ꞌmá ꞌtẹ lo báu bun ꞌpắn pi ꞌnọng. Hăn ꞌva pi ꞌcọ ꞌchớ ꞌmá sáo tản ꞌtố ꞌnọng ꞌchớ ꞌmưa ꞌnọng đa ꞌcú ꞌhính pên sáo sín ꞌnê ꞌchu ꞌhặc đa ới, lăng ꞌéng ải ới. ꞌNọng hák thả ꞌchu ꞌmướng ꞌcóng pi ꞌmá dăm lo ꞌnị ải ới ꞌnọ. Ơ, khay ꞌnị song ꞌtáng lo póng thong lo ꞌdiến ꞌlô ꞌdiến ꞌthưng thảu ꞌmá ꞌcứn đé đa lo ải ới, bun ꞌpắn pi ꞌnọng. Hăn ꞌva pi ꞌmá ꞌná lai póng nảu lo ꞌnhính ꞌcắn ꞌcọ ꞌchọ ꞌbuôn chaư ꞌcứn ꞌmá đé ꞌnọng ꞌhặc đa ải a, lăng ꞌchốm ải ới. Ơi, ꞌmá póng ꞌlạ uôn ꞌnọng pi ꞌlạ ꞌnhá hú khuôn ꞌcứn săng ꞌnớ ải ꞌnớ ꞌnọ. Khay ꞌnị lo ải ꞌlạ hên ꞌpéng ꞌtẹ ꞌnớ đa. Lo ải ới, ải ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹ sắp ꞌpéng điêu ꞌnớ, ải ꞌcọ ꞌmá chaư hỏi ꞌtẹ lo ꞌnớ khay ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌnị ải ꞌmứng ꞌná đé so lả lo ꞌnhính ꞌcắn ꞌtẹ phô pi lả lo ꞌpó ꞌsịu lả lo ꞌnhính ꞌcắn pay ứn lai ꞌmướng ꞌcứn ꞌmá đé ꞌchu ꞌhặc lả sen ꞌchua ꞌmá hên ꞌtoi ới. Ơi, ꞌva pi pay sen bản ꞌnọng ꞌchí pay lom lo ꞌnị ải ới ꞌnọ. ꞌNhính chăn ới, ꞌva ꞌluống ꞌhặc căn ꞌtẹ ꞌnọng đa ꞌcú ꞌná ꞌchí pay ứn bản lo hák ꞌmắn đảy 12 phường ꞌchoi ải a, Kiẻo Quýn ới, ꞌcọ ꞌnén pi ꞌnọng. Ăn ꞌva ải ꞌcọ chảu ꞌpéng ꞌná pay ứn phường ứn ꞌmướng lai căm sín ꞌnê đa lo ải a, lăng ngắm nẳng chaư ꞌnọng ꞌchí pay ꞌtoi ꞌnặm pheng ải a, ꞌchu ꞌhặc lả ới lo ꞌcốn quí lăng sương lo ải ới. Sơi ꞌnọng é pay pheng lả pi ꞌchu pi lả ꞌchí pít lai sia ꞌsứ đé ải ới ꞌnọ. Ơ, ꞌva ꞌnhính báu pay ꞌtoi ải điêu lo đa ải ới, so ꞌto ꞌpéng ꞌná ꞌtố đi lo phướng dứa au đa sín ꞌnớ đa ải a, ꞌcoi pá tản chảu ꞌhụ lo ꞌtố chẻng thí đi sín ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc đa ải a, lo kính đón khảu phóng ải ới. Ơi, chắng ꞌmá chắng pá lả chắng khay ꞌcứn đé ải ới ꞌnọ. Ôi, ôi, cái ꞌnị lo đa ải ới, ꞌquám ꞌtố té ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí so pông hảư sa ꞌhế ꞌpéng ꞌtố ꞌsứ thôi bun ꞌpắn pi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌluống ꞌhặc đa báu ꞌmạy pi đa ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí căn tóp bái lăng ꞌmá ꞌnớ Kiẻo Quýn ới, ꞌcọ ꞌnén ải ới. Chu khắp tóp ải a ꞌnọ. Ôi dồi. Téo ꞌcốn ꞌnhính hên ꞌmự ꞌnị đé. Pay ꞌchớ ꞌcơ lo ꞌváng hên đi. Chảu ép kỉ khót đi ꞌnọ. Cảm ơn pháng ꞌnớ, ꞌpọ ꞌmẹ pi ꞌnọng. Ăn ꞌnị ꞌlạ ꞌquắn ha lả ꞌnhính a sai sương ꞌnhính ới ꞌnọ. Ăn ꞌva chom té kỉ ching ꞌnéo ꞌnhắng đảy ꞌnghín pi lả ꞌcú chả ꞌmá ꞌnê pi ꞌhặc lả ꞌnhính a lăng sương ꞌnhính ới. Sín lo đa ải ới, ꞌcọ ꞌmá chom ꞌná chaư té lo. Ha ơi, ăn ꞌva ải ới ꞌnọ, ya ꞌva ꞌnhính sing ꞌchớ ꞌlạ pi ải báu ꞌhụ té a. ꞌNọng ꞌhặc lả dú căm ꞌtáng ꞌnị hua ꞌla ꞌnị lố lun ꞌnặn ꞌnị, ai ꞌmá ꞌtáng lố lun ê pi ê ꞌmua lai khảu ꞌchí ꞌnị. Chảu ꞌchí thảu sia ꞌla chắng ꞌmá hên ꞌnhính ꞌchí ꞌnị pi ꞌhặc lả ꞌnhính a lăng sương ꞌnhính ơi. Ơ, sín ꞌtẹ lo đa ai ơi, lăng ꞌéng pi ꞌna. Ha ôi, ăn ꞌva ai ơi, ꞌnọng hả thả ꞌchu ꞌmự ꞌcóng pi ꞌmá dăm ai a. Ăn ꞌnọng ꞌpéng ꞌmướng ꞌhướn dú ꞌmắn, phải ꞌpứng ꞌtáng ꞌmáng đố lun ꞌnặn ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌva ꞌsứ ꞌnư ꞌcọ hả hên đaư ꞌnị ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌnị ꞌnọ ꞌmôn ꞌnáng ốc bua ꞌmá đính ꞌhọt ꞌhướn tưng dảu đaư ꞌnị ꞌnọ, sia tô lả sia ꞌtẹ ꞌtẹ lo bun ꞌpắn ꞌnhính ơi. Ơ, sín ꞌtẹ đa ai a, lăng ꞌéng pi ꞌnọ. Ha ôi, ăn ꞌva ai a ai ơi, báu ꞌchư pên ꞌtẹ ꞌphạ cá ꞌlạ ꞌquá ai ơi, báu ꞌchư pên ꞌtẹ tẻn săng ꞌquá. Ăn ꞌva pên ꞌtẹ song ꞌcốn ꞌháu song ꞌtáng ꞌháu pay ꞌtoi ꞌtáng ꞌlạ cay ꞌháu ꞌna ꞌnọ, báu đảy ꞌhuôm ꞌchiến ꞌchẹ pay căn đắc ꞌquá. ꞌHáu pay dăm ai dăm ꞌnọng ꞌháu, báu pay ꞌhuôm căn ꞌtáng điêu căn đắc ꞌquá ꞌna pi lả ꞌnhính a sai sương ꞌnhính ơi. Ơ, sín ꞌtẹ lo đa ai ơi, lăng ꞌéng pi ꞌnọ. Ha ôi, ăn ꞌva ai a ai ơi, ꞌnọ ꞌva ꞌháu hả hên căn ꞌtẹ ꞌsứn chiêm chảu ꞌtẹ ꞌna. ꞌHáu ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌcặt căn ꞌdệt ai ꞌdệt ꞌnọng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọ, ꞌsướng pang báu ꞌnhám sau ꞌtẹ lo ai ơi. Sia tô hả ꞌmá đảy thong ꞌpo ꞌdiến thảu hống hả lo ꞌquá bun ꞌpắn ai ꞌquá. Ăn ꞌnị lả lả ꞌhặc ơi, ꞌnọ ꞌháu ꞌmá hên căn đaư ꞌna lả ꞌhặc ơi ꞌnọ. ꞌHáu ꞌpo căn nẳng ꞌtáng tốp ꞌnị đaư ꞌháu ꞌcoi tốp đảy cón ꞌnị ai ơi, ꞌháu ꞌpo căn nẳng ꞌtáng ꞌquái đaư ꞌháu ꞌcoi pay khén căn ꞌnị. ꞌHáu ꞌmá ꞌpo căn nẳng hảư ꞌchế phế í điên ꞌnị ꞌháu ꞌcoi khắm ꞌmứ pay ꞌnị ꞌna pi lả ꞌnhính a sai sương ꞌnhính ơi. Ơ, sín ꞌtẹ lo đa ai ơi, lăng phaư chaư ꞌcóng ꞌtẹ lo. Ha ôi, ăn ꞌva ai a ai ơi, ꞌnọ ꞌmá hên ꞌnhính đaư ai ꞌchí so pay ꞌnhính ꞌchí ꞌna. Ai ꞌnhắng ꞌva ꞌnị ꞌnọ pay ꞌnhính đếc ꞌnọi ꞌlẹo ꞌnọng đa ꞌchí báu ꞌchiết săng ꞌquá ꞌchí ꞌnị, pay ꞌchiết ꞌnhính đếc ꞌnọi ꞌlẹo ꞌnọng đa ꞌchí báu ꞌnhạy săng ꞌquá, ai ꞌnhắng ꞌva ꞌnị ꞌnọ. Hả ꞌva pi ꞌhặc lả ꞌnhính ơi, pi ꞌcứ pay ꞌnọng hả ꞌchí cáu ꞌquá đa ꞌnị, phua ꞌnọng lả băn hả chaư đi đa ꞌnị ai ơi. Ơ, sín ꞌtẹ đa ai ơi, lăng ꞌéng pi ꞌnọ. Ha ôi, ꞌva ꞌnhắng ꞌnhính pi ꞌhặc lả chăn căn tuang bó cái cày ꞌva ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌva ai ơi, ꞌsớ lai au ꞌnhính pay ứn bản lai phường ꞌtẹ, au ꞌnhính pay ứn ꞌmướng lai căm ꞌtẹ. Au ꞌnọng đa pay ꞌnị ꞌnọ, pay dăm ai dăm ꞌnọng ꞌtáng đắc ꞌnặn bản cày ꞌtẹ ai ơi. Khá dăn tô ꞌhia lăng phaư đa, ꞌcọ ꞌchí phaư sia đảy thôi đa ꞌquá ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌna pi lả ꞌnhính ơi, ꞌcốn chăn ta lai ꞌnhính a, pi ꞌhặc lả chăn căn lăng dú ꞌnhắng pheng ꞌnhính ơi. Ăn ꞌva ꞌnọng lả kéng ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌnọ, ꞌcốn ꞌcặt ꞌsướng báp piêu đa ꞌnị pi lả ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌCốn điêu ꞌnọng báu ꞌmí phaư ꞌlé hên săng ꞌnị ai ơi. Chảu ꞌmá ꞌlẹo hên đả ꞌlo ꞌnhính ꞌnọng ꞌchư té pi ꞌsướng té đé ꞌpéng ai ꞌnị ꞌnọ. Ha ôi, báu ꞌlốn đả kéng ꞌva báu lưa lỏ ꞌquá ơi ꞌnọng. Ăn ꞌva pi ai ꞌchí pá ꞌquám tốc ꞌvạy ꞌnọng lả ꞌmứng tốc chaư ꞌhón chaư lỏ ꞌquá ơi. Ai ꞌcọ báu đưa lả êm ꞌnọng hảư ꞌhống ꞌcóng hả săng ꞌnị bun ꞌphắn pi ꞌnị. Ăn ꞌva ꞌna ai ơi, ai ꞌnhắng ꞌchí ꞌlam ꞌto sau ꞌsé lỏ ꞌquá, ꞌnọ ꞌnhắng ꞌchí ꞌlé ꞌto sau văn công khắp ꞌsé chảu dọn lỏ ꞌquá. Ăn ꞌnọng ꞌhặc lả ꞌmứng té phủ ꞌhại ꞌhướng phủ ꞌuối ꞌmá ꞌnị pi lả ơi pi ꞌpéng ơi. ꞌNọng ꞌnhá kể cáu ꞌnặn ꞌnọ pá pi khôm ꞌpuốn săng ꞌnị bun ꞌphắn ai ơi. Ha ôi, ăn ꞌva ai ơi, ꞌnọng té báu ꞌláng nả kin phết ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌláng lết cưa kêm ꞌnị. Báu ꞌláng khêm dú nưa ꞌmạy ꞌchuống ꞌnị ꞌlua săng ꞌnị ai ơi. ꞌSín té a đả ai ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí báu pay ꞌtoi đả ꞌlo ai ꞌnị pay ꞌláng ꞌhám cay ꞌsín ꞌmá ꞌquá bun ꞌphắn pi ꞌquá. Ha ôi, ꞌnọng é ꞌnị té ꞌlo ai ơi, ꞌnọng é điêu té ꞌlo. Ha ꞌva ꞌnị ꞌnọ dản ꞌto pi lả kéng pi ꞌpéng ꞌcú ꞌna ꞌnọ. Dản ꞌto ꞌchí phủ ꞌnọng lả ꞌmứng ꞌnị ꞌnọ ꞌchí ꞌhại điêu ꞌvưa ꞌuối ꞌsứ ꞌlế ꞌnọ ꞌcốn tăm tên ꞌchính té pi lả ꞌchí báu ꞌlế hên ꞌsứ ꞌlế pi lả ơi pi ꞌpéng ơi. ꞌVa ꞌnhính ꞌva ꞌlính ꞌtọ ꞌtoi ꞌchu ꞌtố chẻng thi ꞌnị ꞌhại ꞌnị ꞌnớ bun ꞌphắn pi ꞌnớ. Ha ôi, ăn ꞌva ai ơi, ꞌnọ ꞌva ai pay cay ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí ꞌsuôn ꞌnặm pay nẳng té ꞌna. Ha ꞌva ꞌnị lản ꞌto ꞌnị ꞌmạy ngả ꞌnị ꞌtếng so té ꞌlo ai ơi ꞌnọ. Lản ꞌto ꞌmí ai ꞌnị dú ꞌsuôn khinh tổn ꞌla ꞌnhính cơn đế pi lả ơi pi ꞌpéng ơi. ꞌChí dản săng ꞌtếng ꞌchí ꞌlo ꞌmá ꞌnị ꞌpéng căn ꞌnị. Ôi, dản ꞌto ꞌmé ꞌchu pi lả ꞌchí ꞌnị ꞌnọ dú cang ꞌtáng tón khả ꞌnhính ꞌmá ꞌlo. Ăn ꞌva pi ꞌhặc lả ꞌnhính ơi, ꞌnhính ꞌcọ báu ꞌla ꞌdó dám ꞌhọa ꞌtếng ꞌva báu sôm săng ꞌlo ai ơi. ꞌChua đaư ai ꞌchí ꞌmí phủ pên ꞌchu tỏn dú cang ꞌtáng ꞌmá ꞌnị bun ꞌphắn pi ꞌnị. Ha ôi, hên ꞌto ꞌnặm lay khửn ꞌhua phủ ꞌcứn táo sia ꞌlo ꞌlo ai ơi ꞌnọ. ꞌNọng sau lay ꞌto ꞌnị ꞌchớn mết sia ꞌvái ꞌquám đaư ꞌchí sương saư pi ꞌhặc lả chăn khăn ꞌcú dú ꞌhiếng peng. Cón ơ pi ꞌhặc lả ꞌnhính ngá chom chaư ꞌnhính ơ. ꞌMuôn ꞌnị lả sương ꞌnị ꞌpéng căn ơi ꞌnọ. Chảu au ăn ꞌnị, ôi, khắp ꞌcọ đảy. ພີ່ນ້ອງ ຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້.